Dvni talúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq hø mòngkà cìrì taqkèní nv̀nggùn lushìlv́m wàí. 6 shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré mè vjø̀n vyv́ng svng dvzv́ròe. Àng nø David dvgùng kèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vyv́ng svng gòngá mì nø àng svng Jejú vtv̄ng èlúnnò mènà pàmvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pàmvrà wakà welùng rvt Mari vnv̀rá mì nø kà yalùng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdashìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng, Maria mèsvrení, nàí nø gvray mv́rdv̀m gø Jejú èlún bǿà èyv̀ngò. Nà nø gúngshv̀m mèí lùng nø àngcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø rìng we í lùng nø àng svng nø vháng vtv̄ng pè àngcè pè v̄l lúngòe. Vrá vkàngpè gvrayí àngkoq àngkàng David koqkv́m rúngdv̀ng gø àng svng zí lúngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèv́m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shvni mvshúngshì kè kadø wa yalùng laq bǿn daq ni a lòe. Muqlàng dvzv́r í vtv̀ng ngò nø àng svng, nà svng shànshér pvlàcè lashì daq nø vháng vtv̄ng pè àng júr dònggùn í nà svng dèkøp daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqà we cv̄mré pè nø shànshér pè, gvray àngcè pè wa tǿ lúngòe. Ètàò, kù nvrì nvrvp mè Elizabet gø svrǿng ráì dvgvp wa àngcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿm íe a lò mè nø gúngshv̀m mví we vkvt 6 shvlá íá mì kadø íe wani, gvrayí wá mvlúnnò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyv̀ngò, ngà nø vkàngpè àng vshuq mè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngá mì mòngkà cì ètá lúnnùng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng. Shvngbe svng oqà.